Ablade abii ni kwɛɔ wɔ yɛ Kpone TV. Mɛnɛ sua, mi ma sua, na ma sua, mi ba nyɛ bi, o ba nyɛ. Mikpee nyɛ fɛɛ kɛba Kpone TV kɛ Kpone Kplejoo Hɔmɔwɔ afi ni kusum nifeemɔ ni yaa nɔ yɛ Kpone amrɔ nɛɛ. Fɛɛ mli akɛ, wɔje shishi kɛ wɔ Kpone Kplejoo kɛ Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo kusum lɛ ekomɛi ashishi. Nyɛ wɔbashi kpee yɛ Ayana, wɔsha fɛɛ ni wɔkɛtsɔɔ nyɛ. Mɛnɛ leebi nɛɛ abaaja lɛ. Enɛ hewɔ, wɔyoo ni kwɛɔ enɔ ni ji wɔyoo ni ta jemawɔŋ Ayana, eyɛ masɛi. Wɔkɛ lɛ baagba sane ni egbla nibii enyɔ ni etɛ ko bi eha wɔ dani nɔ ni yɔɔ sɛɛ, wɔkɛfata he ni wɔkɛya. Ni mɔ bi baba. Anyɛ ba, anyɛ ba. Kɛjɛ jɛ fɛɛ. Kɛjɛ jɛ ba. Ba ne ko. Yoo. Nyɛ wɔbashi kpee yɛ biɛ nɛɛ. Sɔfia nɔ mɔ naa, jɛ etsɛ ni, afɛ wa lɛ ni wɔ leebi nɛɛ. Mɛnɛ wɔbakpee yɛ Ayana. Ni wɔba nɛɛ wɔna akɛ, agbɛnɛ wɔtee Asai. Wɔna ni wo ni, wɔna wɛkɛ afa tsɛ kolo la ni bele biɛ. Mɛɛ akɛ mɛnɛ mɛni ji jamɔ ni aja aha jemawɔŋ Ayana. Yoo, oyiwaladɔŋŋ klɛŋklɛŋ. Jamɔ ji leebi nɛɛ abaa lɛ ni kɛ shwane ni fioo atswa fioo. Nyɛ ni kɛ abashi kpee baakɔ akɛ baana akɛ ni aja abele lɛ. Ŋkɛɛ nyɛ akɛ abele lɛ akɛtsiɔ mushi. Mushi ji jemawɔŋ ni wɔkɛ eko baafee ŋmɛlɛ. Ŋmɛnɛ jemawɔŋ baaje kpo nɛɛ, ekɛ eko baashwie shi. Tsɔɔ mi akɛ, esumɔɔ akɛ ŋmaa aba maŋ mli. Ɛhɛɛ, ekɛ nu eshwie shi. Agbɛnɛ no sɛɛ, wɔfɛɛ abele mamu fioo ko wɔkɛ ŋɔɔ shi. No hu abaagbele kpaa jɛ mli. Ɛhɛɛ, no hewɔ ŋmɛnɛ, mushi ni kɛ bɔ wɛ gwantɛŋ no nana fɔɛ. Bɛ no tuuntu, na ya gwantɛŋ, akɛ ni eji maŋtsɛ, ni maŋtsɛ to lɛ wo na ta hewɔ. Asha akpɔi. Wɔna akɛ akpɔi, akpɔi. Ejaakɛ ekomɛi ni kɛ maka yɛ lɛ hu, lɛ pɛ ji mɔ ni hu yeɔ gwantɛŋ. Ejaakɛ ekomɛi wɔna afɔ abele tsi ji nɔ ni akɛfeɔ kusum aha amɛ. No hu wɔna akɛ asha ni Asai. Lɛ lɛ tɔ bi lo yɛ ni wɔba nɛɛ naa akɛ akpɔi, akpɔi. No wɔna akpɔi nɛɛ, ewolo lɛ mɛni ji nɔ ni akɛ abaaka. Kaka ebaakɛ kɛ gbiɛ kɛkɛ asaa mli fɛɛ fine. Bei komɛi kɛ oka, ni oka ni o spray mli pɛ ebuɔ kolo. Ni okɛ sasolo mɛnɛ ko ashwie nɔ. Ni odɔdɔ nyɛ sɔnɔ. Kɛkɛ aka. Wɔkɛ ŋkwɛ nsɛ wɛ mina akɛ ho ni eje shi mina akɛ hin sɔŋ ho ni yɛ jɛmɛ. Ale nɔ nɔ mina wa kɛ ni ofee yoo nɔ yɛ biɛ. Wɛ, onyɛ wɔ wa wɔye fatɔ. Ɔkwɛ ŋga ŋjɛ muji ama mɛ baba wa ni akɛ ho ni shi ni ŋkwɛ mina. O, bo de ŋtsɔ safo atsɛ. Abotswe eyɛ jɛ kɛ wɔnyɛ nɛ hiɛ komɛi ni wa. Gawulɔ wɔyɛ jɛ ma, gawulɔ wɔyɛ jɛ. Ɛhɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ jɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Aya ni eni ni pɛ ni fioo. Yoo ni ni ta yi. Bɛ ba kɛ wɔ amɔ kɛ ba wɔ. Maŋ yɛ kome ni maŋtsɛ maŋ yɛ kome. Kɛkɛ wɔkɛ ale, no nɔ pɛ. Shi eni eni fɛɛ, yoo eta nɔ ko nɔ ko nɔ. No ni fioo ni fioo nɔ fɛɛ nɔ. Ojogbaŋŋ. Numo Aya, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ kɛ oyɛ naagbee wiemɔ ko shɛ, ko do kɛba, wɔbe mli ni wɔkɔ tɛ Kplejoo nɛɛ akɛ before ni ka wɔyi nɛɛ nɔ, bɛ kpele nfa. Wɔkɔ yɛ ŋaawoo loo shɛ wiemɔ ko yɛ. Bɛ ka obaanyɛ ni okɛya maŋbii. Oo, nɔ ni pɛ ni ŋgbɔ pɛ ti maŋbii fɛɛ yafee kome. Nti kɛ nibii ewa wɔ. Mi ji mi, efee nɛkɛ tsɔ biɛ nɛkɛ mansɔ ewa wɔ. Mansɔ efite mɔ mɔ. Blema kwɛ. Efite mɔ mɔ. Nyɔŋmɔ dromɔ naa wɔŋjaje akɛ ehi. Wɔŋkpa fai wɔ fɛɛ wɔfee kome. Oblahii abii ni yɔɔ maŋ mli hu ɛ, amɛfee kome kpakpa akɛ atsɛ lɛ sɛɛ wie. Abonsam tawa nɛɛ, ni ekɛ tsɛ wo mli, ni ekɛ bɔi nibii fɔji feemɔ. Agbɛnɛ onukpa ajɛ mɔ ŋkɛ ni pasapasa kɛ wiemɔ komɛi akwɛ. Koni ajo kpele nɔ ni mɔ ko efee, ni ehiɛ, no mɛi kɔ kɛlɛ, tsi jɛ mɔ ŋkɛ nibii lɛ, enyɛ ni wa wɔ. Wɔŋkpa fai wɔfee kome, koni wɔkɛjo kpele yɛ nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Numo, oyiwaladɔŋŋ. Bɛ tɔ be ni ele, numo egbla kusum mli fɛɛ, ekɛtsɔɔ wɔ. Enɛ hewɔ, wɔbaashɛ jɛi koni wɔsha, ni nyɛna bɔ ni nibii ni ewie fɛɛ, nyɛbaana akɛ eya nɔ yɛ wɔsɛɛ tuuntu hewɔ, nyɛkipa akɛ nyɛbaawɔ follow yɛ jɛi Kpone TV, evolving with you. Ade baawo numo sɛɛ. Enɛ hewɔ, That's his voice. That man can't really do it. That will be more. No repeat, ba mi yɛ. Yoo, Ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔkɛ nuumo wie, kɛ okwɛ misɛɛ tuuntu lɛ, ona akɛ nihoomɔ yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Ni mikɛ bo wieɔ, ni yɛ nɔ naa, amɛ nɔŋŋ ji mɛi ni hoɔ nii. Yoo, eyaa, ejaakɛ wɔfɛɛ wɔle akɛ yei amɛfoɔ gbɛteŋ yɛ daa nyɔɔŋ kome mli, amɛfoɔ gbɛteŋ. Hewɔ kɛ efee nakai ni amɛba nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, yɛ ji, afeɔ maŋ ta loo muji nii ko kɛha kusum lɛ ni afeɔ, enɛ hewɔ yei ji mɛi ni hoɔ nii. Wɔbaa around, wɔkɛ ona akɛ ashɛre la, ashɛre la tɛŋŋ ni nifeemɔ baa. Too lɛ, wɔna akpɔ yɛ, wɔbashɛ jɛmɛ ni wɔna akpɔ too lɛ. Agbla ni atsɔɔ wɔ akɛ lɛ, asha ejaakɛ maŋtsɛ ni wɔkɛbaaye too lɛ, asha aha lɛ akpɔ. Ni too wolo nɛɛ aka. Ebi wɔbaana akɛ kɛ maŋtsɛ ta shi lɛ, ni ema too wolo nɔ. Nakai nɔŋŋ lɛ, wɔbaaya wɔyɔɔ ŋwɛi lɛ, wɔkɛ ta shi lɛ, ni ema too wolo nɔ. Hewɔ I'm sure akɛ nɛkɛ too wolo nɛɛ, no ji nɔ ni bɔ ni amɛkɛfee yɛ Tema wɔ aloo Waya PM. Ni akɛ, akpɔ sabola ekomɛi, asa akpɔ ekomɛi. Akpɔ. Too lɛ hu wolo yɛ jɛmɛ. Akpamɔ lɛ ni. Yɛ mi kɔ, sabola yɛ. Ni afeɔ nɛɛ, ni ayi jɛ mɔ fɛɛ mɔ ko kɛkɛ ni ayi. Shi kusumfeelɔi kɛ wɔyɛ komɛi ni baaba lɛ, amɛyɛ hegbɛ ni amɛyeɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ko yɛ jɛmɛ naa ni nyɛ nɔ ba yɛ jɛmɛ naa ni. Hewɔ abaatsi ŋshɛ tɔ bi ni kɛ ni abele mɔ ni wɛ na tsi ni kɛ atsi tɔ ma kuli ji ni abaatsi. Ona wɔ dadesɛŋ kɛ ni bɛ sɔ akɛ nihoomɔ baaje shi bianɛ nɔŋŋ wa. Kɛji asa too lɛ agbe naa pɛ, nifeemɔ baaya nɔ. Enɛ hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ fɛɛ onaa akɛ yoo ko yɛ jɛmɛ. Hii tɛtɛ atsɛ mɛi sɔŋŋ tɛ ashi ni amɛfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Hey, Joto. Otega. Ba, no fe de no. Tɔbini wɔyɔɔ adadi adi bɛ. Ayajamɔ nɔ wɔyɔɔ. Ayajamɔ nɔ wɔyɔɔ. Ona, enɛ, jeee artificial, ena nɔ fɛɛ nɔ natural. No blender. No blender. Hii tete atsɛ mi ni kpɔ sabola yɛ lɛ naa. Enɛ no blender. Wɔ ayajamɔ nɔ ni wɔyɔɔ nɔ mɔ nɛ. Wɛ ni yɔɔ jɛ tɛbili nɔ ni ayawie. Ekɛ kpe maŋtsɛ. Maŋtsɛ baakwɛ kube, lɛ hu baakwɛ kube. Ni amɛbaafɔ aha. Ni hoo lɛ, ni amɛbaamɔ kɛkɛ. Akɛfee, sɛɛ lɛ hu efata nihoomɔ nibii lɛ. Lɛ hu abaagbe, ni akɛbaafee bo. Kɛ maŋtsɛ ba, lɛ hu ekusum sa ni akɛtsu. Akɛbaatsu. Lɛ hu kɛ eshɛ jɛmɛ. Ni baana bɔ ni bi yɛ. Shi lɛ, maŋtsɛ yɛ ekome. Ayawo yɛ ekome. Ekome. Ni amɛjaa lɛ nɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, wɔye ni jɛ contract fɛɛ naa ba. Naa ba wa, ambition, aya lolo, ejaakɛ kɛ awo ni abi, ni abaajɔ efi. Afee ŋmɛji enyɔ, kɛ mɔ fami, kɛ ni agbɛnɛ, aya wɔ ni amɛbaashɛ ojogbaŋŋ, eba. Tsake yɛ sama yɛ amɛ. Ni amɛtɔ nɛɛ lɛ, nihoomɔ ni yaa nɔ. Kɛ agbe naa ni asa, agbe naa, abaasa biɛ fɛɛ, abaasa biɛ fɛɛ. Wɔgbɛ je nɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ lɛ hu afee ekusum anɛ. Kɛ okwɛ too lɛ akpɔ ewolo lɛ fɛɛ yɛ. Eka, enu, eyitso eka nɛɛ, eka jɛmɛ. Shi ja nɛɛ abamɔ. Koni sa ni akɛfee, akɛfee. Ni akɛfee. Wɔ Ga lɛ biɛ lɛ, ole ji mɔ ni nyɛnaa lɛ nyɛ ŋma tsu. Ni okuta lɛ akɛtsukɔ. Biɛ nɛɛ tɔmɔ ni wɔtsɛɔ lɛ incense. Lɛ hu. Tsu ni wɔyi fɛɛ, tsu ni fɛɛ mɔ. Amen. Enu tsu mɔ ni ekɛba wa ya. Naa nɔ ni akɛ Ga. Lɛ ji maŋtsiamɛ. Nɔ ko bɛ ni abaafee ni. Kɛ akɛ maŋtsɛ energy, energy maŋtsɛ, tɔmɔ incense. Tɔbiro naa ni ba kɛ ba tsu kɔ biɛ fɛɛ, kɛ ba kpla jina lɛ. Kɛ nɔ fɛɛ nɔ tara ni abaashɛ. Be ni naa fɛɛ, lɛ ji nɔ ni akɛ ba jira biɛ, lɛ aloo akɛ ba tsu kɔ biɛ fɛɛ. Kɛ akusum nifeemɔ, nɔ ni kɛ ba kɛ Ga lɛ ji maŋtsiamɛ. Ga lɛ abi ata shi. Lɛ abi a, ni ta shi. Lɛ hu ebaawa yɛ kusum nifeemɔ mli. Nɔ ko bɛ ni abaafee ni apia we biɛ ahe bɛ mli. Ahaa. Kusum fɛɛ ni wɔbaaje shi kɛjɛ biɛ ni kata bi ni abaajo kpla gbɛ, aloo abaaye afi yɛ po agbe naa fɛɛ. Wɔbaafɔ amɛ naa yɛ wɔ ni fɛɛ mli fɛɛ aye. Kwantɛ hu abamɔ biɛ nɛɛ. Sa biɛ nɛɛ abaabamɔ. Hei ni sa ni akɛfee kusum, abaaje ni akɛfee. Yoo, ablade abii, wɔtsɔ be ni wɔyɔɔ aya biɛ naa wɔyɔɔ. Nyɛ wɔba Shikpe, aja abele, asha gbatsu, ashikpe ni, ŋmɛnɛ aha lɛ nii, eni ha mɔ wɔgbla mli fɛɛ wɔtsɔ nɔ, nuu wɛ ni ntsɛ ŋwɛ ba gbla mli, etsɔ wɔ, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, nihoomɔ eya nɔ lolo, agbeko naa, kpaako kwraa moŋ, abaaje shishi, enɛ hewɔ, wɔkɛ nyɛ baa pause yɛ biɛ, jeee ni wɔkpa, wɔbaa pause yɛ biɛ, koni, kɛ be ni hoomɔ naa lɛ, wɔsha wɔtsɔne bɔ ni mu shɛ, eyɔɔ mɔ ko ni nu, enu kɛ gbeshie naa ko. Kɛkɛ wɔje fɛɛ wɔtsɔne. Kɛ bɔ ni amɛjaa lɛ amɛha mɛi ni yeɔ. Kɛ bɔ ni amɛkɛ ŋmɛdaa hu feɔ kusum lɛ amɛha. Kɛkɛ ŋmɛji enyɔ ma amɛ. Ni ebɛ ba shwɛ, kɛ lɛ hu wɔkɛtsa nɔ. Wani. Kaayi ma kɛ oba hi video lɛ share. Koni mɔ ni kpaako lɛ hu eba kpaa nɔ. Ni lɛ hu eba na nibii ni yaa nɔ jɛ. Koni wɔkase nii babaoo. Ekɔ kpɔŋ nɔ wa fi eli ko jo kusum nifeemɔ lɛ. Ayi. Kaayi ma kɛ oba follow page lɛ, no share, no like the video, share. Koni evolve era dɔ.